Akaxasti ayllu originario Exaltación. Uka lugaranwa apasini mä feria, uka naya comunict'aswa munta, primeramente arunt'awayawa autoridad originarianakaxaru, jupanakaxa irpxarupxi, marka Topoco irptapxi, entonces naya cargonitwa Sullka Mallku Exaltacionata, hermana. Walik entonces sañan, ukhamax aka jach'a qhaturuxa kunanaks apaniwayapxan, hermano, jawillt'awayañäni. Sí. Yaqhip pachanakax inas akurunakan mawk'itasirxatat uñjasiwaxchi, pero yaqhip pachaxa kamachkarakiñän, nayraqatar sarantañax wakisikipuniw. Uka jawillt'añän, kunanaks apanipxañanakap altasiñatak. Nayax jawillt'awayawa aka comunidadanakaru, alidani comunidanakaru, vecino comunidanakaru, waliw antu marapi, uksanakat jupanakax alt'asirutapxi, ukhamaraki alxt'asirutapxaraki, ukatsti marka Janquaki, Quilloma, Iniquilla, Topoco uksanakaru, comunidad, marka Topoconxa kimsa comunidadaniptwa, entonces, naya ukar mejor jawillt'awayaxa comunidad Taracollo, ukhamaraki comunidad Santiago, comunidad Exaltación, jupanakaw nanak uka marka taypinki, kullaka. Ukat nayax alt'asirinakas purint'anipxani jupanakax, ukhamaraki jach'a alirinaka, jisk'a alirinaka, ukanakaw jupanakax jawillt'awayta, jupanakaw purint'anipxani aka 20 de septiembre, ukara suyt'atani, kullaka. Waliki, qhantatit pachampi? Sí. Aka qhatux mayurukinicha nuk yaqhipanaka payurapapxaraki. Sí, mayurukiniw. Mayurukini, 20 de septiembre, uka urukiwa feriax apasiwayani, uka urux comunidadaxan, 20 de septiembre, viernes uruy. Viernes uruy mä churjamaniwa. Mä churjamani, sí, ya. Muchas gracias, ya, hermano Wilfred. Sí, nayax arunt'asiwayawa ukhamaraki autoridadanakaxar como Jach'a Mallku originario Félix Mamani, ukhamaraki Marka Mallku Edwin Chuque, ukhamaraki Sullka Mallku, que es Genaro Ramos, ukhamaraki Cristóbal Ramos, jupanakaw irpxarupxi marka, ukhamaraki autoridad política arunt'awaraktwa, taqi autoridadanakaru como consejo, como, jupanakaw irpxarupxi, kullaka. Bueno. Gracias, nayar katuqt'iri kullaka, Dios pagart'awaysmaw, kullaka. Muchas gracias, hermano. Walik purt'anwaytax. Sí, walik jala. Jawtakitaw, hermano. Listo. Muchas gracias.